Yoo, ablade abii ni kwɛɔ wɔ yɛ Kpone TV, wɔku wɔsɛɛ wɔba live ekoŋŋ. Leebi lɛ wɔtee Jɔɔ Kɔɔna ni wɔyafee kusum ahã sɛi ni tsɔɔ akɛ ehejuu kɛ enihamɔ fɛɛ yɛ jɛmɛ. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, agbe kusum lɛ naa, wɔyɛ Jɔɔ Kɔɔna ni wɔbaasha procession lɛ ni abaafee nakai yɛ maŋ mli. Ejaakɛ be mli ni eyaa maŋ mli lɛ, eyasha akpei nyɔŋmai fɛɛ kita ni amɛ hu amɛsha lɛ kita. Enɛ hewɔ Kpone TV wɔyɛ biɛ akɛ wɔbaa take coverage of nɔ fɛɛ nɔ ni baaya nɔ kɛyashi be ni ebaaku esɛɛ, eyabote esɛi tsu ekoŋŋ. Hewɔ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, wɔyɛ Jɔɔ Kɔɔna, agbe nɔ fɛɛ nɔ naa ni asaa he ni ayi maŋ mli, koni ona akɛ nifeemɔ lɛ yɛ mli. Ni bɔ ni wɔtaoɔ wɔfee lɛ pɛ ji akɛ, afi nɛɛ wɔtsake nibii ahiɛ, Kpone TV, wɔna akɛ nɔ fɛɛ nɔ etsake. Ntsɔ akɛ a develop page, wɔkai bɔ akɛ wɔbaayi kɔkɔ, wɔbaayi biɛ nɛɛ aahu kɛyashi be ni wɔbaagbe nifeemɔ nɛɛ. Dani wɔkɛ lɛ, agbɛnɛ nyɛ share video lɛ hu. Wɔ chairman nɛɛ, shi mɔ ni wɔbaale biɛ, esa ni mikɛ lɛ awie. Shi nyɛkɛ lɛ awie, wɔnyɛ dɔ, ejaakɛ deka bɛ. Enɛ hewɔ ni enumɔ biɛ mabi lɛ ni kuku pɛ, koni wɔya wɔyasha nɔ ni yɔɔ. Chairman, ayekoo. Afi oo, afi. Afi ani ba. Klɛŋklɛŋ matsɔ bo. Nitsumɔ ni akɛwo, akɛ chairman nɛɛ, nyɛtsu ni esa wɔ. Awo nyɛ wale. Tsu nii lɛ kɛkɛ, shi taflatsɛ, wɔkɔ traditional council lɛ shishi. Tsu nɔ ni sa ni. Nakai. Afi nɛɛ nyɛfee nɔ fɛɛ nɔ ko ni wɔnako da. Mabi bo, obaanyɛ okɛ wɔ awie nyɛ ideas ni nyɛkɛba dani nifeemɔ nɛɛ anyɛ ema shi jogbaŋŋ. Obaanyɛ o brief koni wɔkɛ nifeemɔ aya tsa. Maŋ kuramɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ, eyɛ oblahii, ni wɔtsɔɔ amɛ ni klamɔ lɛ yɔɔ. Wɔ nitsumɔ ni akɛhã wɔ, esa ni wɔtsi wɔmɛi, amɛwo ŋaa, amɛŋaawoo kɛ amɛsusumɔ ni amɛkɛhã wɔ, ni wɔwo mli. Wɔkɛ ni maŋtsɛ yɛ, ni wɔnibii fɛɛ yaa lɛ, be ni eyaa lɛ. Tsutsu, ŋmɛnɛ wɔna akɛ, ŋmɛnɛ abatra shi. Wɔ, nyɛ yelikɛbuamɔ kɛ nibii nyɛkɛwo mli yɛ, fata yɛ nɔ fɛɛ nɔ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, akɛni afa bɛ, bɛ wɔbaata nɔ yɛ maŋ, koni wɔmu nɔ fɛɛ nɔ naa yɛ jɛmɛ. Chairman. Nyɛkɛa mɛi ni, nyɛ camera pɛ. Mɛi ni yɛ camera pɛ ni amɛhiɛ, amɛbɛ wɔshishi. Kpone TV kɛ KCTV. Amɛkɛ sɛɛ ba, amɛkɛ sɛɛ ba. Yoo, yoo. Yakɔ lɛ ni baaba. Nakai. Yoo, nyɛ, Kpone TV kɛ lɛ bi yɛ sɛɛ. Mɛi ni le amɛ kutu amɛ. Yoo, nɔ wɔnyɛ. Chairman, oyiwaladɔŋŋ, wɔgbɛnɛ bɛ. Nuumo lɛ efa ee, efa wɔŋya, wɔŋya. Ŋmɛnɛ tu baafo, ejaakɛ mikɛɛ bo akɛ ta ya wɔŋ. Ntu endo akɛ payɔ lɛ, aloo akɛ wɔlɔ kɛ shi. No aloo nɔ ni ha ni ekɛ he ka ko fioo. Aloo ekɛba maŋ mli. Enɛ hewɔ ŋmɛnɛ no ji nɔ ni wɔkɛba nyɛgbɛ nɔ. Kɔ kwɛ sɛɛ ona akɛ, mikɛɛ bo akɛ maŋbii lɛ nyɛhaa amɛyɛ maŋ mli. Ato line kakadaŋŋ yɛ gbɛ daa naa. Ni akwɛ ejaakɛ biɛ nɛɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ baa biɛ tamɔ leebi lɛ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ. Ato line sɛɛ ni kɔ na be ni mɛi kua shi yɛ biɛ nɛɛ, esa ni bo diɛŋtsɛ oyɛ biɛ ni okwɛ. Ejaakɛ nuumo lɛ egbe ekusum lɛ naa, eba maŋ mli. Hewɔ agbɛnɛ mɛi ni yɛ maŋ mli hu lɛ, amɛnyiɛ kɛmiiba. Mɛi komɛi hu kpaakpa shi shia, ni akpa gbɛ akɛ wɔbaakpe, ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ tɔɔ lɛ naa, nɔ ni yɔɔ fɛo waa. Leebi lɛ kɛ aya, ona akɛ eyɛ glagla fioo shi esɛɛ ku lɛ, jɔɔ shi yɛ amɛtra shi amɛ, ni abaaye lɛ oshii ahã lɛ. Agbɛnɛ Alata yɛ hu, amɛ hu amɛdamɔ he ni esa ni amɛdamɔ, ni amɛye lɛ oshii, ni amɛkɛhã lɛ. Hewɔ kɛ wɔyi biɛ nɛɛ ni nifeemɔ bɔ ni baaya lɛ fɛɛ, wɔbaagbala mli wɔtsɔɔ bo. Bɔɔ mɔdɛŋ akɛ obaa subscribe, ni kɛ mɔ ko bako live lɛ, ebɛ shia. Tswa lɛ nɔ, obo etoi nɔ, ni quickly eya Kpone TV, ni eyakwɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ jɛmɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Hewɔ nuumo lɛ tɔ be ni nyɛle lɛ, bɔ ni efa ni eyaa, ona akɛ kɛ etee aŋwɛ kɛkɛ ekpale esɛɛ. Kɛ etee aŋwɛ ekpale esɛɛ. Bianɛ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, aye emia lɛ shi oponu lɛ ni ekɛjɔɔ, ema Kpone police station lɛ ni ebaatsɔ. Hewɔ mɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ, no ji nɔ ni ona ni ayeɔ ahã lɛ gbɛŋgbɛŋ kɛ wɔŋtɔ mli kɛ maŋtsɛ mli ni ayeɔ fɛɛ fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ ni ayaa lɛ. Too lɛ ni akɛnyiɛ nyiɛ kɛba, too lɛ, kɛ ena too pɛ ena la, akɛ too lɛ gbala lɛ. Ni too nɛɛ wɔ leebi lɛ abaagbe, ni akɛfee kusum ahã lɛ esɛi tsu lɛ. Kɛ agbe naa kusum feelɔi ni yɔɔ sɛi kpo nɔ ni akɛgbe too lɛ, abaaho nɛkɛ too nɛɛ ni amɛ fɛɛ amɛbaaye. Nakai too lɛ akɛko shi sɛi kpo nɔ. Ayeee hu ni eko baashwɛ. Esa ni wɔ aye fɛɛ ni eta, ni ana akɛ aye ni eta kɛshishi. Etoo wolo lɛ, lɛ aka, ni kɛjɛ be ni wɔgbele gbɛ mli ni sɛi kpo nɔ abɛ. Hewɔ, wɔtsi ni abaawo Akwamubii agbɛ. Abaabɛ, ejaakɛ ayɔɔ akɛ nɛkɛ bei amɛmumui eba maŋ mli, ni kɛ amɛba akɛ sɛɛ ji maŋtsɛ, abaanyiɛnyiɛ jɛi. Hewɔ enɛ wɔbɔ jɛi ni akɛ fɛɛ wɔto ewolo nɛɛ mli, ni wɔkɛya wɔkɛfee Akwamubii agbɛ. Hewɔ nakai gbi lɛ hu kɛ jɛmɛ shɛ lɛ hu, wɔbaagbala mli ni wɔkɛtsɔɔ nyɛ. Ni ŋkɛ bo yɔɔ nɛɛ, nuumo lɛ eba shi ole bɔ ni enyiɛmɔ yɔɔ. Ni jemawɔŋ eba nɛɛ lɛ, he ni esumɔɔ akɛ enyiɛ, ebaanyiɛ. Koni dibɔi ni yɔɔ jɛmɛ, ni eto kusum ko yɛ jɛmɛ, kɛ esa akɛ afee nɔ ko yɛ jɛmɛ, ebaakɛɛ amɛ ni abaafee. Enɛ hewɔ, wɔfã, wɔwa wɔyei hu lɛ, amɛyimɔ shi. Wɔwa wɔyei hu lɛ, amɛyimɔ shi ni amɛmiiba. Ejaakɛ amɛ maŋtsɛ ni eyajo eba. Wɔkpa okpa ko sɛɛ shi nɛɛ, Aduawa ekɛ Heju nibii lɛ, ni ŋkɛɛ bo akɛ Awula We bii lɛ toɔ. No ji nɔ ni ona yɛ misɛɛ nɛɛ, ni Awula We bii nɛɛ nɔ, jɛmɛ ajɔɔ ni awoɔ maŋ otsiamɛ. Jɛmɛ ajɔɔ ni awoɔ maŋ otsiamɛ. Hewɔ lumɛi enyɔ ni amɛyɔɔ jɛi, amɛ nɔŋŋ amɛyeɔ asafoatsɛ. Amɛ nɔŋŋ amɛyeɔ asafoatsɛ. Amɛ nɔŋŋ amɛyeɔ asafoatsɛ. Ni nakai wɔwa wɔyei lɛ, no amɛyimɔ shi kɛba. Too lɛ hu ni wie esani egba tɛŋŋ lɛ hu, no ahiɛ, no ji nɔ ni akɛgbala sɛɛ, ejaakɛ ena too pɛ ena la. Wɔkɛbaagba lɛ kɛnyiɛ maŋ mli fɛɛ, ni akɛtsĩ maŋ mli fɛɛ. Ŋmɛnɛ jeee nɔ ko bibioo ni baaya nɔ yɛ Kpone maŋ nɛɛ mli, ejaakɛ afi fɛɛ afi lɛ mɛi biɔ. Shi ŋmɛnɛ afi nɛɛ sɛi faa yaa lɛ, srɔto ko kwraa diɛŋtsɛ. Srɔto ko kwraa diɛŋtsɛ. Wɔfɔɔ wɔhe shra nɔ ni wɔba koni wɔkɛ nyɛ atsa nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ.